Hi aula, mien Nomen es Susi. Un ekj sie Jreta. Vondoag woa wie een Game spälen. Un dit Game, daut haft miene Sesta haft waut Froagen oppjeschräwen fa ons. Un wie woaren de Froagen beauntwuaden un seenen, wäa daut daut väaschte wudd doonen. Entwäda ekj ooda Susi. So, Anna, dee woat ons hia en Sula nu de Froagen wiesen, waut see haft oppjeschräwen. Un dan woa wie mol seenen, wäa woat waut doonen. Wäms Jeburtsdach vejäten? So, daut sitt soo aus een Bett, like, vejäft soo mie. Jo, ekj sie opp eemol vejät, soo, ekj vejät everyone's birthday, ekj jleew noch mien eejnet. Ekj kaun opp best dan denkjen, wan daut en mienen Kalenda es, so. Un hia es daut Dinkj, wie kjrieen emma soo väl Happy Birthdays. Menschen, dee hoolen onse Jeburtsdach emma soo en Dinkj. Un ekj hool daut emma nich en Dinkj, so dan feel ekj mie emma schuldich. So, de näakjste Froag, wäa wudd jeweenlich, wäa wudd ea en Bad Meddach schlopen? Susi. Well, ekj jleich mie to schlopen. Jo, ekj uk, oba ekj kaun jeweenlich nich Bad Meddach schlopen. Un jie woaren daut seenen, wie kjikjen hia bie Anna hecht, wäajen dee helt ons de Froagen hia bess opp, so wie läsen dee hia fa junt. Wäa dolla deit sikj selfst vetalen? Well, mie, daut es eensje Mol sennen. Ekj doo mie selfst vetalen, because ekj sie en Business fa mie selfst. Ekj ha een Meeting met mie selfst. No, daut heet sikj opp lüdes Dinkj. Wäa woat shopping foaren fa een Dinkj un dan aul daut aundre kjeepen, bat daut een Dinkj, fa waut wie sent en Stua foaren, vejäten? Not sure. Ekj jleew nich, daut ekj emol ha soont jedonen. Ekj jleew uk nich, daut ekj emol eent ha. Ekj jleew, ekj weet jeweenlich nich, wua ekj en Stua foa. Un ekj ha jeweenlich nich Trubbel, daut ekj woa een Deel aundre Dinja kjeepen. En de Bodstow sennen. Ekj horch emma Spell. Jo, I don't know if daut talen deit. Spell horchen. I would probably say ekj. Because ekj ha emol soont jedonen, ekj doo noch mol soont. Nich ekj. Ekj jleew, wie woaren daut seenen, probably. Because I, jo. Ekj ha die jleew ekj noch never nich en de Bodstow seenen. Unless du, no, hast dän Spell, waut emma lüd, you know. Oh no, ekj sie nich en de Bodstow. Wäa daut längst en de Bodstow blift, lang en de Bodstow bliewen deit. Daut veleicht. Me. Always. No, waut je, ekj go noch mol en de Bodstow WhatsApping. Wäajen ekj jleew, eensje Mol daut es de eensje stelle Plauz, waut wie em Hus han, so. Un ekj go dan aun de Däa pudren, dan es et doch nich doa. Wäa kaun sikj nich eenich woaren, wan äwa irjentwaut soo eefach jeit? Well, daut haft aula doamet to doonen, woo wichtich mie daut eefach jedenkj es. Ah, Susi, ekj kaun mie jeweenlich hia noch nich, weetst du? Nich ekj. Probably me. Wäm wudd daut ieeschte goot jenuach sennen, sikj nich äwa eene Schoo auntotrakjen, wan eena irjentwua wudd bie Stua ooda mank Menschen wudd sennen? Accidentally wudd ekj daut never doonen. Ooda daut nich aunwoaren. Ekj jleew, soo weinich sie ekj noch nich. Wuarom mott ekj daut oppschriewen? So, daut wudd nich ekj sennen. Vejäten, wua wie jeparkt han. Probably me. Okay, wie jleewen daut. But wie, ekj wudd aul soo leicht een Bilt nämen, besonda wan daut een grootet Parking Lot es. Irjentwua, wua wie motten, like, een grootet Parking Lot nenfoaren, wudd ekj een Bilt nämen, woo een Block wie jeparkt han. So, daut ekj daut nich brucken, denkj ekj. Daut es waut ekj doo biem Stua, wan doa noch irjentwäa es, waut doa nich kaun denkjen, daut es ekj. Ran emma bat see Kruta stell han. Dan ekj bruck bess kjikjen, wua de Kruta sennen, dan weet ekj daut. Okay, so wäa wudd ea opp de rajchte Städ lachen? Probably. Wie jleewen dit von ons aunsecht. But wie haben, wie sent nich soo salich. But ekj doo eent nich, but eenjemol, ekj kaun eenjemol, wan doa woat irjentwaut een Joke vetalt, daut nich, like, hastich bie die, mau disen Schritt äwajäwen un waut dee meenen doonen. Un especially wan ekj nich nä weet, aus dee daut haben aus een Joke jemeent ooda nich. Dan well ekj veleicht lachen, wan dee daut actually nich soo jemeent haben, un nich lachen, wan dee haben een Joke vetalt. I just don't get jokes. Go get their wallet. Jelt hast du vejäten. Wie jleewen, wia daut von ons aunsecht? No, ekj vejät mie nich, dus ekj haud emma en mien Phone bie, soo. Mien Phone kaun ekj hab mie met actually noch never tus vejäten. Ekj lot de Fäa aun met Fliet tus. See, daut es wuarom. Du latst de tus, best du nich bloos foaren. Kaun see daut jlikj nich foaren. Wäa woat ea speeding ticket? Jo, wäa woat ea Ticket kjrieen, toom to sajen, jo. Probably Susi. Well, ekj jlikj de Fäa. Nich soo sea sacht. No, ekj kaun noch never nich een Ticket kjrieen fa to sajen, jo, un jrod haulf. Wäa woat aule Shampoo metnämen von een Hotel? Woo wie doonen, sent see jlikj. Nich ekj. Ekj wudd. Ekj hab mien ieejnet, waut ekj bruck, waut ekj sea jleich, ooda een poa Joa jebrukt hab, soo. Ekj saj mau soo, nä, daut woat emma soo scheen rikj. Wäa well sikj enne Welt romreisen? Ekj. Wie woaren beid. Ekj saj jlikj. Jo. Ekj jlikj Jieren. Ekj feel daut bie ons de Jans mau oppjinj. Something vejäten, waut dee fief Minuten trigj jesajcht haud. Jo, definitely me. No een aundret Launt moven. Nich ekj, mie daut gaunz scheen, woo ekj won. Wäa ea wudd? Wan ekj saul sajen, wäa ea wudd von ekj un du, dan wudd ekj, probably. Jo. Ea, nich oba ekj. Ekj kaun nich de Punkt, waut ekj daut rein. Oba, wäa ea wudd, wudd probably ekj sennen. Wäa wudd ea aun de Däa rieten, wan daut, ea nenschuwen, wan daut sajcht rieten? Werkjlich? You never do that? I always do that. Ekj sie linkj. Soo daut es mau soo, jo, ha, wuarom mott ekj nich rajcht? Oba ekj well leicht waut läsen, soo ekj läs daut jeweenlich aul emol ea, ekj wudd du sennen, soo. Nich soo leicht. Wäa deit ea wua nengonen? Probably ekj. I don't know. Ekj jleew, okay. Eenjemol ekj wudd kjennen en Stow sennen, wua nuscht benne es, dan noch irjentwua nengonen kjennen. Oh, waut du wudden groote Klompen Tabs opp eemol opphaben un Laptop ooda Computer. Daut es leicht. Ekj. Jo, mau doa Laptop es waut Problem to doonen. Doa sent, like, 10 Sieden open, dan saul hee opp dän Hook gonen, daut well hee noch nich. Alright, soo nu sent wie bie de latste Froag. Wäa woat aundre een Jeschenkj kjeepen? Wäa woat ea sennen toom aundre een Jeschenkj kjeepen? No, daut es schwoa. Jo, 'cause mie felt Jeschenkj kjeepen sea schwierich. Ekj wudd ea sennen, dee to betolen. Ekj wudd sajen, probably ekj. Ekj sie nich soo opp Jeschenkj kjeepen. I don't think it would be me. I love you. Me. Okay, probably. Jreta, jo. 'Cause ekj sie mau soo, no, ekj well die bloos betolen, kjeep die daut selfst waut. Okay, well, dit es aules, waut wie hia fa vondoag fa Froagen haben. Soo, wie dochten soo, wie wudden dit Video doonen, bloos toom mol waut aundret. Un nu daut wie dit Video jedonen haben, wie kjrieen emma noch väl Froagen, irjentwaut, Persoonen sent veschiedne Dinja nieschierich. Soo, wie dochten soo, fa de näakjste Wäakj wudd wie junt loten Froagen stalen. Wie woaren onse Phone Numma hia nopp doonen. Un dan kjenn jie ons von dän Friedach, waut jie disen Video seenen doonen, bat de näakjste Wäakj Mondachs owes kjenn jie ons june Froagen, waut jie äwa ons haben, en WhatsApp schekjen. Jie derwen nich no beid von ons schekjen, bloos no eene Numma schekjen. Un wie woaren junt nich ne Auntwuat jäwen, oba wie woaren ons de Froagen dolschriewen. Un dan woa wie daut Video moaken, wua wie de Froagen beauntwuaden doonen en dän näakjsten Friedach. So jo, wie woaren daut Video friedachs morjes uploaden. Un dan ha jie Friedach, Sinnowent, Sindach un Mondach. Bat Mondachs owes ha jie dan toom Froagen stalen. Un dan de näakjste Friedach, waut de komende Friedach, waut dan kjemt, woa wie dee dan seenen to beauntwuaden. Okay, well, ekj hop, jie haben daut Video jejleicht. Dankscheen fa kjikjen. Un dan seenen wie ons fa de näakjste Wäakj.